K'aleen taq tuut jaaw, k'ijolaq, q'ahxoqaq, ha'lak'un, ixq'un, suqkiil k'uxliis taq aweh. Naqaq'orik chi riij reh rik'uhtjiik eh rikorsjiik i wi'k ha' pan qawa'riik Poqomchi', re' Festival Gastronómico nqaq'or reh pan kaxlan q'orik. Naniye'em rujunk'amiil i k'uhtaneel Dora Patricia Caal, re' reh ruk'am cho loq kiib' ixib' riq'orb'al aweh taq. K'aleen taq, nub'ihnaal i hin Dora Patricia Caal. Hin aj k'uhtuneel, nuyeew i tijinik reh taqe reh ho'oob' ch'ihch' chipaam i ab'ixb'al Chi' Joow, reh i qatinamiit Munchu. Yu'naak nanq'orom k'isiin je' naq xtihk'ik cho nimq'iij ayu' chipaam i qatijinb'al. Je' wo' taqe ntyoxej keh aj wach xik'ulik taqe chi kojch'ilej chipaam i kamanik chi ju'jun k'ahchi' chi b'anarik chipaam i tijinb'al reh i qab'ixb'al Chi' Joow, xtihk'ik cho chipaam i q'iij lunes, martes, y je' wo' miércoles. Re' i lunes re' aj xkicheh wach k'isa xiq'un reh i qatijinb'al, aha' wii' xkik'uhtaaj wo' kiwii' i kiwa'riik i ju'jun chi kiso' reh ju'jun chi tinamit. Ar ru'um aj eh naq hoj taqe aj k'uhtuneel nqaq'or keh i kok' t'uch xiq'un chaj riwii' i kiwii' xkik'uhtaaj. Raj yu'naak k'ahchi' qak'uhtaam wach taqe ju'jun chi k'uxb'al, ha' wilik wo' i kik'uxb'al cho taqe cho aj najtir q'iij chi ma' re' ta nsahchik wach i kik'uxb'al cho taqe i qamaam qati't, ha' wilik i kik'uxb'al cho najtir cho q'iij. Je' wo' i ju'jun kiwii' xkik'uhtaaj taqe i ju'jun kiwii' taqe i chi ak'un, chi q'un aj tijineel, xkik'uhtaaj i ju'jun chi k'uxb'al, je' kab' taqe i saq iik, i tyuuw, i kaq iik, taqe i je' wo' i kakow. Taqe ju'jun chi k'uxb'al re're' i xkik'uhtaaj yu'naak chi ma' i chaj naq eh nqab'an chi je' wili, chi ma' ne ta nsahchik wach i ha' wilik i kiwii', i qawii' eh je' wo' kiwii' cho aj najtir cho q'iij y chi ma' ne ta wo' nqasach wach i ha' wilik i qak'uxb'al chipaam i qab'ixb'al y je' wo' chipaam i qatinamiit. Ajwaal wach chi re' i t'uch ak'un, i t'uch xiq'un, i k'ahchi'keeb' chi k'ihik, ne nkit'eleej chajariik i ruq'omel taqe i ju'jun chi k'uxb'al, je' kab' i wilik xkik'uhtaaj i wii' taqe i ak'ach, taqe i saq iik ch'iil ak'ach, je' wo' i saq iik pan, re' je' kab' wo' i kixlaan pan saq iik. Ajwaal wach i kok' t'uch ak'un, taqe aj tijineel, ne nkeht'eleem ha' taqe i k'uxb'al re're', je' wo' ruq'omel chajariik nokik ruuk', chaj reh naq nqab'an re're', y chaj riwii', y chi je' re', pues, ma' ne ta nsahchik wach i kik'uxb'al cho taqe aj najtir cho q'iij, y raj yu'naak chi ki'eb' chi k'ihik y nakik'uhtam wo' chik keh cho taqe i wilik cho taqe chikiij. Je' aj re' xqab'iraj riq'orb'al i k'uhtaneel, yu'naak naqaye'em junk'amiil i tuut, re' reh nariq'orik chi riij nik' wach rikorsjiik i raab'. K'aleen taq chaju'junaal, re' i na'an presentar i primero C, re' ki taqe alumnos wilkeeb' ayu', re' kik'uxb'al xki'an, re' sa puq'uj raab', ch'iil i ha'el kakaw. Je' aj re' xqab'iraj chik i tuut, naniye'em junk'amiil i k'isa xiq'un Astrid Caal Cho, re' reh nariq'orik chi riij taqe i joximaj wi'k. K'aleen taq, nb'ihnaal Astrid Gabriela Caal Cho. Hin wilkiin pan quinto sección A. Hin nk'ayej jox ha'. Je' aj re' xqab'iraj chik riq'orb'al i k'isa xiq'un, yu'naak naniye'em kijunk'amiil taqe tuut Wendy Caal eh Johanna Chiquín, re' keh nakiq'orik chi riij i saq iik. Ye taq suqkiil ak'ux taq aj wach chi rilb'ik qeh chipaam i hora wili, nb'ihnaal hin Wendy Yohana Caal Chicol, nqa'n representar i grado segundo primaria sección A, i k'uxb'al chi qatik'aa' re' i saq iik, nel kiib' kixeb' wich'iil nkiq'orik. K'aleen taq chawunchelaal, jorob' taq hat-taq chi ekat chi kojawilom taq chipaam i junk'aam wili. Ri hoj xqatiq'aa' i saq'ik, ri saq'ik ntiq'irik, nakojom i pimienta, nak'ileem wach apimienta, rich'iil aclavo, acanela, najorisam wach chi'nchel ch'iil achi' pix. Chiriij i re' nake'em wach wach ka', nakohlaam riire', nakutum ruuk' acaldo noq che' chik chi chaq'ik acaldo. Ri wili xikuhtaaj cho qeh taqe qamaam qateet najtir q'iij, ri wilik achikooj yu'naak. Y ri qakikow, pues, peet qajorisaj wach wach pan xoht. Xjorik cho wach, xqake'ej wach rich'iil canela, xqat'apsaj i qatz'alaj ha' y xqayeew cho wach ha'. Je' aj re' xqab'iraj kiq'orb'al taqe tuut, yu'naak naniye'em junk'amiil i k'isa ak'uun Freddy Alexander. Ri nb'ihnaal Freddy Alexander Chulán Caal, chi qak'ayam ri raab', tacos, atol, tayuyos, pepito. Qab'iraj chik riq'orb'al i k'isa ak'uun, yu'naak naqojik ruuk' k'isa xq'un Claudia Leticia, re're' nariq'orik eh narich'ob'om rib'ehel qeh nik' wach rikorteesjiik i b'ahoj tiib'. K'aleen taq chipaam i junk'aam wili, nqa'n qapresentar i churrasco, qakoj consomé, pimienta, qakoj i pix, cebolla, i iik, i kinaq', qak'ilej wach, qab'aj wach, qakoj i repollo, i qakoj i mayonesa, qakoj i ratz'aam. Nb'an presentar i grado primero sección B, ruuk' i seño Evelyn. Ri nb'ihnaal hin Claudia Leticia Caal. Je' aj re', yu'naak naniye'em junk'amiil i qatuut Gudelia, re're' narib'anam naah riq'orjiik nik' wach rikorteesjiik i kaq iik. Taq k'aleen taq chi qunchelaal chiwach i loq'laj jumehq' wili wilkooj chiwach i loq'laj wahq'eq. Ntiox reh qAjaaw Dios naq re' hoj xiyeew qeh loq'laj q'iij wili, xiyeew qeh loq'laj richaq'kiil wach i loq'laj rik'uliik i loq'laj q'iij, maje'? Re' rikorkilal re' hoj re' xqatiq'aa' reh kik'uxb'al i qaha'lak'uun re' tz'uqjiik, maje'? Re' hoj re' xqatiq'aa' kaq iik, re' xokek taqe ruuk' cilantro, chile pimienta y pix, cebolla, y jonjolín, y miltomate, chile pas, y chile, pepitoria. Re're' xokek taqe ruuk' i mulaa', re're' nokek taqe ruuk' i kaq iik, maje'? Re' hoj xqatiq'aa' ponik chi qawach naq re' wili k'uxb'al reh najtir q'iij taqe ha'kilal, re're' cacao. Ri cacao nqak'ilej wach, nakojom su' manzanilla y canela, entonces y ku re' naqab'ukum wach, ku re' ejkiro' manteca chi naah i cacao nkahnik. Re' hoj re're' xqatiq'aa' re' rich'iil qak'uxb'al, ri arroz y ri woq'omaj wi'k nq'orjik reh pan ch'anik, re're' xqatiq'aa'. Je' aj re' naniye'em junk'amiil i qatuut Apolonia Caal, re're' nariq'orik chiriij nik' wach rikorteesjiik on ritiq'injiik i riskixlaan on re' til kixlaan nqaq'or reh pan qaq'orb'al. Re' qak'uxb'al, re' xqak'am chi reh pan paat, re' til kixlaan, re' xqayeew riq'omil taqe, qayeew reh pimienta, kalawx, qayeew reh i cebolla, pix, che' pix qayeew reh, kikow, qake'ej wach kaa', qak'ilej pan xoht, qake'ej wach kaa', ch'anik wi'k, ch'anik wi'k qayeew, sa' lik kiq'orik wach, pero ch'anik wi'k nq'or. Je' aj re' nqatioxej keh taqe k'uhtaneel, tuutb'ees, ajaawb'ees eh taqe aj tijineel ar pan tijinb'al Chijow ruuk' kiwih'ik chipaam i hol kamanik wili chiriij rikorteesjiik i wi'k ha' pan qawa'riik Poqomchi'. Je' aj re' yu'naak naqojik ar pan tijinb'al telesecundaria ar pa rab'ixb'aal chi ak'al, narichalik quuk' i peet k'achareel, naniye'em junk'amiil i Damaris Vínquez, re're' nariq'orik chiriij i loq'laj ixiim. Awuuk' taq chi riwach i junk'amiil wili. K'aleen taq chawunchelaal, nib'ihnaal i hin Damaris Xanira, Instituto wilik b'ihnaal Instituto Básico Telesecundaria de Chiacal. Nanq'orik k'isiin qakoj wach aha' wilik re' i ixti' ixiim, re' tuut re' taqe qamaam nki'an i tik, ma' ne ta taq nqak'o'neej ixiim, nqakamanik pan qak'achariik, maje' ru'um noq taqe chiriij taqe k'uxb'al taqe kinaq', aha' wilik hoj xtinkamanik. Je' aj re' xqab'iraj riq'orb'al i Damaris, yu'naak naqojik ruuk' jenaj aj tijinel, Luis Arturo Bin Xuk, re' reh nariq'orik chi riij taqe i wi'k ha' pan qaq'oriik Poqomchi'. Qab'iraj taqe i rub'iis rukapeew. K'aleen taq chawunchelal, re' hin nib'ihnaal Luis Arturo Bin Xuk. Re' rib'ihnaal i establecimiento wili, Instituto Nacional de Educación Básica Telesecundaria Aldea Chiacal. Pues nanq'orik taq aweh chi riij i jariik nqak'ux, re' taqe ixiim, re' kinaq', re' ixiim. Re' ixiim ma' ne ta ri'an chi nenq'ehb'ik, ma' ne ta ri'an chi nenqak'onej. Ruuk' re' qawi'k, ruuk' re' nqa'n qawa', ruuk' re' qojik q'iij. Naniye'em reh junk'amiil i Wesley Natividad, re' reh nariq'orik chi riij taqe kikamaj aj Poqomchi'. Awuuk' taq chi riwach i junk'amiil wili. K'aleen taq chawunchelal, nik' nimaal taq wilkaat ayu', hat taq k'uhtoom qeh, hat taq wutz'ihil, nik' nimaal taq wilkaat ayu'. Re' nib'ihnaal i hin Wesley Natividad Ac Morán, re' wilkooj wii' re' Instituto Nacional de Telesecundaria Aldea Chiacal. Re' hin nanq'orik taq junk'am oq awuuk' chi riij i qakeem, chi riij nik' wach qawii' hoj aj Maya Poqomchi'. Y nanq'orik wo' chi riij i taqe qak'uxb'al, nik' wach i nqak'ux, je' qahaa', je' qawa', i rajlaal qaq'iij. Re' qakeem hoj i ixoq re' hoj b'anik reh, nqajohsaj i qakeem, nqakoj johtoq wach i qach'ikooj, nqakohlaaj, nqesaj i loq y nooj qak'ayej wach k'ayb'al. Ar nk'ul loq i ju'jun i qatz'aaq, porque ma' ha' ta wo' chik nenokik cho qatz'aaq i hoj, hoj ixoq, xa re' wo' chik chi qaxilaak je' chi keem, to' ru'um re' nqa'n i hoj i keem. Re' qak'uxb'al i hoj i aj Maya, re' kaq iik, saq iik, pepián, re' qahaa' re' i kikow, q'orhaa', talil, i riholwachiil i qaWatemala. Je' aj re' xqab'iraj chik riq'orb'al i aj tijinel, nqatioxej taq aweh jarub' k'ahchi' taq awilom, je' aj re' ayu' k'ahchi' qaponik ruuk' i kamanik wili. Naniye'em rujunk'amiil i k'uhtanel Dora Patricia, re' reh i ruk'am chaloq kiib' ixib' riq'orb'al reh ritz'apjiik, rikuxisjiik wach i kamanik wili. Awuuk' taq chi riwach i junk'aam. Y hin yu'naak ntioxej keh taqe i ha' wilik taqe ju'jun chi aj k'uhtunel, ju'jun chi aj chihol wach kuuk' xiq'oon, je' wo' taqe xik'ulik cho chi aj chihol taqe k'uxb'al, xkilow ne' je' i xkik'uhtaaj ju'jun chi kuuk' ak'un xiq'oon, ju'jun chi aj k'uhtunel, aj tijinel, xik'ulik cho wo' taqe i xqaq'orej wo' chi taqe i ju'jun chi aj k'uhtunel ar pan i Poqomchi' Mayab', ntioxej keh kitob'oniik xk'ul kiyeew ayu' chipaam i qatijinb'al ayu' chi hoj, chipaam chi reh qatinamiit Munchuh, ntioxej keh. Y ha' wilik nik' nimaal wo' taqe i kino'jb'aliil xk'ul kikanaa' wo' qeh, y je' wo' xk'ul kik'am so' keh wo' taqe ju'junaal ha' wilik xik'ulik. Y je' wo' ntioxej keh taqe ju'jun chi aj k'uhtunel, y je' wo' nnajanik reh i tijinb'al wili, y re' i licenciado Rolando Walim, y nqatioxej wo' reh, je' wo' re' lik wo' rino'jb'aliil chipaam taqe ju'jun chi kamanik wili, y je' wo' taqe nkinajanik reh i taqe i no'jb'aliil wili xkib'an taqe i kuuk' ak'un xiq'oon, y nkinajanik reh taqe i ju'jun chi kamanik xiwih'ik chipaam i qatijinb'al ayu' chipaam qab'ixb'al chi hoj.